Le ministre des Affaires étrangères, des faux problèmes compliqués, le secrétaire général de la Banque Albarka, wi sintere o baka Sénégal. Accirimi. Wowli ko nodduɗa lan kon. Parce que an si a fuɗɗike haalde, haray ɗa wa'a oto wa murtungal. Voilà. Ko mi yaaliran ma ɗum, ko ya walla mi heɓa ɗon mbuuɗi guluuji 200 faran lagine. Mi seeka ɗo, mi rewra Sénégal, mi yaha Gambie. Mi yaha si mi naata nder bakkaaji to, mi wurgo wargal no ha mi heɓa ko mi faala ko, mi arta. Bimbi julde ko ton yaha. C'est vrai, a yiɗa ɗon ka pose problème, gonga. Ayda wakkili mi jonna ma ɗon mbuuɗi. Yaha sekira, rewa Sénégal, diwa Sénégal, yaha Gambie. Ayna ma annda grand mouvement won ɗon Sénégal, bimbi julde. Tropique ɗa. Kerare ngana na ɗum ne. Honno mi nanirta ɗum oti gonga ɓen? Mi ɓilli ha joni ha leydi mi watti no amude. Walla mi heɓa mbuuɗi mi yaha. Accu mi yewte. Bimbi julde, ka ɓe nata tropique ɗon Dakar. Tropique goto. Tropique. Nden ñande ko iwdi Fuuta e iwdi Jikke, kañum e karamoko Mammadu Winda Jaabo e Koto Dramé e Ŋaɓoola. Nden ñande meɗen mari lancement. Awa nden ñande non gonga, ceerno Joom Dara ko seddere Allah won. Nden ñande. E habo. Moodi abbi. Yalla yahi wolla mi gonga. Moodi Ŋaɓoola yahay. Min mi haɓɓino sawtade. Mi haɓɓino. Parce que ɗo nini en iway ɗo tum mi yiya. Hakkunde maa e Allah, Ŋaɓoola yahay. A jam kay. Koyngal ma koyngal. Teppere ma teppere. Si karamoko Winda Jaabo ne accami, ko mi ɓi kasiri bite. Si mo accami, ko mi ɓi lakkiri kosam. Si ɗa accami, haray ɗa accami. Billahi yaade garame. Billahi accata hande. Yawa a wayka kadi mi yowore. Yaade kay yaade. A yahay. Mi yahay. A nato e nder to. A nato e. Awa ko ɗum mi inni on. E ngal miɗo naɓori. Parce que mi fuɗɗama fineede hay mi foggitaani. Kono noon ko ɓe Jallo Karabat. A wiya Jallo Karabat ɗum o seera. Hakkunde Allah yaafe ɓay ɓaddoral karawati on goɗɗo, kono ɓe hewti Sénégal. Haray wota mo tulta. Sakko leeta, bimbi julde ɗum ko tropique. Haray ɗon anndi ko min paykal mon ngal Koto Dramé e Ŋaɓoola o he. Gorko e debbo kawko ko wiyede. Ha nden ñande ko yaami ko Koto Dramé tropique. Ye, ye, ye. Koto Dramé, Jallo Karawati ka tropique. Ɓe hewti Sénégal.